चेतो बोली NGO संस्था नेति साई किरण आध्वर्यमने उटनूर तगा KB कॉम्प्लेक्स, PMRC भवन तगा तेलंगाना आदिवासी स्वेच्छा विज्ञान सदस्सु जरता। गोंडी कोलामी भाषातुनु विकिपीडिया तगा चेर्चन इंजरे प्रयत्नम किसेर मंतेर। ई संदर्भंगा वातुरु वक्तलीरु गोंडी भाषातुन अनि कोलामी भाषातुनु चोकोटु डेवलप कियाना 8थ शेड्यूल तगा चेर्चन इंजरे ई संदर्भंगा वड़कतेर। अहन इत कार्यक्रमम नगा गोंडवाना रत्न सिडाम अर्जु मुख्य अतिथिगा हाजर आतोर। अहने डॉक्टर मेसराम मनोहर, अर्कामोर मानिकराव, कोरेंगा दौलतराव, उइका श्यामराव, रिटायर्ड रेडियो डायरेक्टर सुमनस्पति रेड्डी, प्रस्तुत डायरेक्टर रामेश्वर, कश्यप, पवन, नेति साई किरण तदितरकु इगे कार्यक्रम नगा हाजर आसी विजयवंतम कीतेर। चक्कटि दस्तुरु तोडसम।